Ɣa tiyarat i d-akkar amesmɣur ameqqran n usexsi n tmessi kan di Umeskrud. Tiyarat-a n Canadair i iṣennɛen di Kanada, Lmeɣrib tuɣa isɣa zey-sent xemsa, sxedmen zey-s tlata ḥuma ad sexsin timessi-ya. U ḥetta tiyarat i d-yusin zi Spanya n uɛawen, tnayen tiyarat ɛawnent s waṭas ɣa usexsi n tmessi-ya. Aɛawen-a n umerqi zi Spanya yudef di umɛawen ameqqran iǧǧan jar tmurt n Lmeɣrib d Spanya. S uyenni s ijjen lamer uzeǧǧid Muḥemmed wis setta, usiɣ-d danita ad cekkaɣ amerqi-a d-yusin zi Spanya, ḥuma ad ḥissen billa min ggin di cḥact temɣa s waṭas. Ur nzemma ad ncekka ḥetta i amerqi d-yusin zi Spanya, bra ma ncekka amerqi i yeggin ijjen xedmet tameqqrant danita ɣa daxer i Lmeɣrib. Necc ncekkar-iten s waṭas, ijjen xedmet tameqqrant ggin-t ḥuma ad sexsin timessi-ya tuɣa ibdan s jehd, rxu tiweḍ tizemmar-nneɣ ɣa usbeddi-nnes. الفرق الإسبانية، بلا ما نشكر كذلك الفرق المغربية اللي قامت هي كذلك بدور، يعني، ما يمكنليش نوصفه. Tiyarat-a zemman ad ɛemman 6000 ṭun n waman zi sudud niɣ rebḥurat imeẓyanen. Rxedmet ay ggint tiyarat-a s uɛawen tnayen tiyarat zi Spanya, tiweḍ tizemmar-nsen ad sexsin timessi-ya, u ad sbedden manaya n tmessi tuɣa iccin ca n 960 hiktar n rɣwabi. Nzemma ad nini billa timessi-ya في الحريق tiweḍ tizemmar-nneɣ ad t-nessexsi. Maymmi zeg iḍennaḍ s ǧirt ur teqqim ca ca n tmessi tekkara. Wis tnayen, nzemma ad ntakked belli imucan n ddexxan marra xsin. Nhar-a ad nkemmer manaya. U d wanita d axedmet tameqqrant i nteg. الدخان تم الإخماد ديالها بصفة نهائية، وهذه المرحلة الأخيرة قبل الإعلان عن السيطرة النهائية على الحريق. Min iqqimen ad takkden zeg imucan n tmessi timeẓyanin billa xsin, ḥuma ur tɛawid ca ad taɣ tmessi mara yus-d ca n reɛwin ijhed s waṭas. Assennaḍ g temdint n Cicawa, ijra ungas n lkamyu lli ibḍan zeg lqenṭert. Angas-a n ubrid, mmuten gis 10 n inamuren d 26 yaḍen mtursen, 14 zeg-sen lḥalt-nsen tceqqa. Inbdad n temnaḍt la ttinin mas sibba n ungas-a afuɣ n wenna isudan xef uɣaras, g Tizi Llira ad izwar i yijen bu ṭaksi tameẓyant. والكاميو راه مقلوب. Ur nessin makas tejra, nekni nsella i leksida, nedda-d. Argaz idda-d zeg Agadir, iffeɣ xef uɣaras. دخل في البوطو وتقلب. Tayafut arɣil issawan ɣif-s inbdad n tdusi g temnaḍt la ttinin mas 10 n midden mmuten d tugget yaḍen mtursen. Imtursen iwin-ten ɣer sbiṭar n Cicawa, fad sbiṭar n Ibn Ṭufayl g temdint n Merrakc. والناس جايين. Midden ddan-d ad swunfun ɣur-nex, iqleb sis lkamyu. Temmut illi d mmi-s d urgaz-nnes. Sin lḥalt-nsen tceqqa. 10 الوفيات اللي سمعنا. 10 n inamuren ay mmuten, sebɛa mmuten g wansa-nsen, careḍ yaḍen mmuten g sbiṭar. Nsberrek allu 14 n imtursen lḥalt-nsen tceqqa, nsberrek allu 11 yaḍen. كسور. كذلك استقبلنا 11 اللي عندهم جروح متوسطة وخفيفة. Ddat n ungas-a n ubrid, agellid Muḥemmed wis sḍis yuzen tabrat n leɛzu i tawjiwin n midden lli mmuten, d iberreḥ inbdad ad asen-fken amyawas. Jmaɛ uɣuyu ameqqran iḍennaḍ ikemmer s waṭṭun 80 mmuten zeg inni ibedden g uɣezdis n Mursi, mani ikemmer s wadaf n 1000 zi Lixwan Lmuslimin ɣer remzid n Lfatḥ, u nnufan dayes, ḥḍan-t iɛyazen n raman. Min iqqan s ijjen lweqt drust zeg wami bdan ad ffɣen inni dayes ɣer daxer s wadday uḥeṭṭu n rɛeskar. Iggan tnayen ḥuma ad ggen tizemmar-nsen taqessist u seɛdun manaya. U nḍur ɣa iḍennaḍ u dayes ggin iɛyazen n raman d ljic n Miṣra aṭas n jehd ḥuma ad sfarqen marra inni iffɣen ad sɣuyen di ccawariɛ n Lqahira d waṭas n tneddam nneɣni. U wḍan ca n 44 di tneddam-a mmuten ɣa wani lmuḍaharat-a timeqqranin. Muḍaharat-a tuɣa-tent di min ithimman Liskandariya d Swisa d Lismaɛiliya. Di min ithimman timura n umaḍlan, aṭas isɣuyen s manaya u nnan ixṣṣa ad ibedd marra min ithimman aɛmud ameqqran iteggen inni iteffɣen di lmuḍaharat. Tasutlt tis sat n ulmuggar amaḍlan n lfolklur n iferxan mẓẓiynin, ur takk naḥya tasutlt iggran, tasutlt n usggwas-ad imun dax gis kraygat anaw n uẓawan lli srcmn iferxan-ad, ya tluḥt ifulkin lli xran gis aznen i umaḍal marra ya tbrat n ufra. احنا فرحانين برشا. Issusm-iyi bahra lli ḥḍrx x ulmuggar-ad n lfolklur n iferxan x tmazirt n Lmeɣrib, ar ttinix tanmirt i imeɣribiyin lli tbarag ixyiwin, ar ssuturx a kullu idl ufra marra n tmizar. العربية والبلدان الكل. جينا باش نمثلوا. Nga irqqasn n tesga-nnex Wad Ddahab Lgwira. X ulmuggar-ad nra a nml i ugdud lli dɣid imun anaw n uẓawan lli darnx illan. الثانية التراثية. Ma itteggan 500 n ufrux lli d-yuckan x 25 n tmazirt ad d-imun x tsutlt n usggwas-ad, kraygat taragut ar temmala i wiyaḍ anaw n lfolklur lli dars illan. البرنامج ديال المهرجان. Asɣun n ulmuggar-ad ar nit gis nttafa kraygat anaw n uẓawan lli izrayn x marra n tesga n Rbaṭ Sala Zemmur Zɛir. Ilint mnawt tɣawsiwin yaḍnin zund ikabarn lli itkan tiswak, nuzn ula x tsutlt n usggwas-ad ya talɣat n ufra x ugens n lbarlaman n tmazirt-nnex. طيب عند جميع المشاركين. Ad dax nssukti mas d tabrat n tsutlt n usggwas-ad iga-t ufra, afra lli s ini iferxan-ad mẓẓiynin a ydl marra n tmizar, iddr umadan ya tudrt iḥlan.